ओ काक्षा, कई सुनाव को फार्म के आज आखिरी तारीख है, ने थाके घर थी दो का दो फार्म भर दिया थाने। कटे सुनाव, मकोड़ो जीती जा। अरे सुनाव तो मकोड़ो जीतेगा, क्योंकि आना बादशाह की पहचान ने सगंदा की पहचान का अलग अलग है कई। दोई के वोट आधा आधा वही जागा ने मजो ले लेगा मकोड़ो। नाना, मु भी सगन को बाप हूँ। आज फार्म तोका की आखिरी तारीख है। नाम वण को फार्म तोका ही दूंगा मु। नाना, सरपंच तो मु ज वणूंगा, भले कई वे। अरे, यो कुण मकोड़ो है कई? अरे, अहीं आ तो, अहीं। कई व्यो, काक्षा? सरपंच को फार्म तोकी लियो के राखी मिल लियो? तोक जो मती। सरपंच तो थी ज वणी रहा है, था एक घर थी दो दो सरपंच रहेगा इलके। नाना, ज्यादा इतरा मती, सगन तो बेवाड़ दूंगा मु। और हाँ, सबती ज्यादा अनुभवी मु ज गाम में, मो हरियागा तू? का रे नाना, काले परम के दन पनी ने आयो तू, ने थारी लाड़ी कने होर के कोई नी, थाके घर में ही कने नी होर के सबका नाम, ने वणे जिताड़या कर तू। वा जीतेगा मारे हमें। अरे काक्षा, मो कोई हरा नी सके, या बात ध्यान राख जो थी, मु तो जीती रहूं पक्को। है, मारे हमें थी ने खड़ा रोगा ने जीतोगा। रेवा दो, 90 साल का हो, थाकी उम्र में तो आदमी रिटायर वही जा ने, रिटायर व्या नी 30 साल वही जा, 60 साल में रिटायर वे न थी 90 साल का है। थी जीतोगा मारा हमें। ए नाना मकोड़ा, ज्यादा इतरा मत, वोटर तो मी है, मी थो वोट ही ना, तू कितरी जीती जागा? नाना पहले ही थी हवा में सरपंच मत बन, माके हमें प्रसार कर ने माके हमें वोट मांग, विनम्रता राख, माके हमें तो आका खड़ी नी आवे, तूने कई जीते आगा रे। का रे, तू ने मो वोट नी देगा, हैं? मारे मांडा में लई ग्यो तो, जीप में बेवाड़ी ने लाड़ा की जीप में लई ग्यो तो, नाना, 3 साल सोराई मोको मले गाम में, लाड़ा की जीप में बेवा को, ने वो मोको मने थो दियो, ने तू का रे मो वोट नी देगा। देखी भी दे, मारती बुरो कोई नी होगा फिर। ए मकोड़ा, तू सरपंच बनियो है, वोट अतरा आसानी थी नी मले नाना, घर घर जानो पड़े ने पसी पसी बार लोगों का हाथ जोड़ना पड़े। का रे, तू तो जदी मले जदी आका खाड़े माके हमें ने। मांडा में लग्यो तो, तो पहली बार लग्यो हुयो तू, पूरो गांव लई जाई रो मांडा में, ने सबके वहां जाई रा मी ने तू जाई रो है। ये बात थोड़ी चालेगी कि मांडा में लग्यो तो वोट दा। अरे मतलब मु सुनाव जीती रहूं। मकोड़ा, थारी आंखा मो सुनाव जीतागा। हाँ, थारो ये व्यवहार ही तो जितवान देगा नाना। अरे, मारो पहले ही थोड़ो बहुत मो लागी रहो तो कम है सरपंच वणा को, पर अबे तो पूरो पक्को वही गयो मो विश्वास के मोज मलेगा वोट। अरे, खापरो व्यवहार कई वे नाना, विनम्र वेणो पड़े, मु सब लोगा ही काम आऊं, सब लोगा की रीता में उबो रहूं, परुषा वाला ए लो सोरा ए टोकतो रहूं, ने पामणा ए सा पानी पूछतो रहूं, तो मो वोट नी दे, कुण देगा? अरे यार, मो घरे मारे बोबा जी बेटा, उन्हें चा पावा की याद आगी, जाई रो यार, मु घरे यार। अरे यार, फिर बात करूंगा लगा दी यार। मु जीती रो मतलब, हाँ, ध्यान राख दो दिशा, कड़े दा वोट बेकार मत कर दीजो, दूसरा वोट दीने। अरे रेवा दो काक्षा थी, मी वोटर है, मी सबके हमें हाँ करा, कने मुंडा थोड़ी का कई कि थो वोट दांगा, मी थो नी दांगा, मी सबके हाँ करा। सबके हाँ करूँ मु, कि थाइस वोट दूंगा, ना थोड़ी करूँ मु भी कई, मु तो मु हाँ करूँ।